Jalaihang le Tingnem kiti hi Part 2 chu ana ngai kit u hite. Government sipai hon ol ta a eihin jui jui u chu gal a kon ka gal mu phat u chun kei le ka loipa chu le camp officer pa keiho thum jong thalchang lha ta louvin ka umnau mun dalhan kangcha cha in ka hin dalha tauvin ahi. Keiho thum jong lampi jot kit ding chu itobang dinmun a kito ding seithei ahi talou jeh a chun gammang noi a chun lung a hisap pumpum in in lam ka hin jon kit tauvin ahi. Hiti chun thingnoi songnoi thu um talouva lam ka hin jot doh jou nung u chun ka loipa Sempu chu a dinna mun in ahung lhu den jing tan. Camp officer pa toh chun ka del lut lhon le ka loipa chu a kong buh lai tah thalchang in ana khahpi ahi chu ka hin hedoh lhon tan ahi. Hiche phat chun camp officer pa lai lai in ka loipa a poh ding chu a ngaina jong ahi lou jeh chun thal ni toh kom in ka loipa chu ka lengkou in ka sepdoh in ka hung kit tauvin ahile camp officer pa chun eihin ve in mi ka ngailut dan chu a vet le ei lungset hih in tin ka thal poh sese chu ei lahpeh in aman a poh in hiti chun gammang sung in ka malam u ka hin jon kit tauvin ahi. Hitia pungkal ni lang jen pi lam ka hin jot nung un ka loipa thisan jong a halon cheh cheh jing tan, a tahsa jong a dap lha cheh cheh jing tan. Gamnoi a a kisot be le chun ka loipa chu jendam ding chu thil hahsa ahi tah jeh a chun ka loipa ka poh chu mun khat a ka tousah in camp officer pa thal choi chu ka lahpeh in a gangthei pen in mol chung langa ka kaldoh in mun tin ka ga gal vet tan ahile keiho umna mun toh kinai thim lang hin mun khat a mei kiti khu ka hin gal mu tan ahi. Hiche phat chun kei jong ka loipa teni ka dalhahna mun lang chu ka kinungle in ka thilmu ho chu ka seijin gam meikhutna chu ka hin jon tauvin ahi. Hitia ka jot jing lai tah un ka ga nailut leu vangphat umtah in meikhutna chu loubuh ana hitan ahi. Hichun officer pa toh ka loipa chu loubuh sunga din ka chepi tan ahile loubuh a chun tehse nupa ni ana um in keiho thum ei mu phat un a kitongkha a kisukha ka hiu ahet jeh lhon a chun ngailutna neitah in eina lamdot un ka loipa ka poh chu ei kuplhah sah in khangphei chung a chun ka lupsah un tehse teni nupa chun ka loipa chu jenna thei thei in a jen lhon in camp officer pa jong lungmong thei lou in lou pam lang ho a galdot jing in ahi. Langkhat na officer pa jong itih le sipai ho ahung chom lut kha dem tia lungjing puma a um chu ka het jeh chun ken jong, Sir lungmong mo hih in, keima ka um nai, nang huhhing dia gotsa ka hi, thisan phal ngam a gam le nam chu le nangma vesui dia kipedoh ka hitai ka tipeh in ama jong ka kichol dohsah in keiman duty ka poh in kichol ti umlouvin hiti chun thousi vaisi lah a chun genthei tah in ka pang jing in ahi. Keiho thum jong hiche lai buh mun a chun ka kichol nga un. Tehse teni chu ka chena diu lampi le camp officer pa kho a chennau kho hoilai hija iti che ding ham ti thu ka kihou un. Camp officer pan jong adong in ahile tehse teni chun lou tu lang a mol hi jui suhsuh un lang aban le gari thinglahna lampi namu ting leu jui suh peh un lang hiuvin tin asei lhon in ahi. Hichun jingkho hung vah lhah ding kon in tehse teni nupan aseina lamlhung a chun ka hin jui suh tauvin ahile gari thinglahna lampi ka hin mudoh tauvin keihon jong lamlhung chu ka hin jui suh tauvin ahile vakom dam lang ka hung gei u chun camp officer pa chun gam le lei ho chu hoilai mun ham ti ho ahet phat na chun amaho kho chu ache ding dan ho ahin hetan ahi. Hiche phat chun shortcut a che ding ahin seijin keiho thum jong lampi jot louvin gamlah noi a chun officer pa chenna kho chu ka jon tauvin ahi. Officer pa in ka ga lhun u chun ka pinu chu lupna chunga ana kijam in anat thoh jou lou hijongle thoh tuntun in ana peng in ahi. Hichun ka loipa jong lupna chom a ka lupsah in ahile officer pa chanu teni chun ka loipa kisuhkhahna chu ajen lele lhon in ahi. Officer pa chanu teni chu apengkop ahi lhonin, alenjonu chu amin Ngaiting ahin, aneojonu min chu ahile Tingnem akitin ahi. Hichun Tingnem le Ngaiting in ka loipa kisuhkhahna ajen lhon phat chun officer pa toh chun keinin ka pinu chu hospital a ka pui lhon tan ahile, doctor hon jong anatna a serious tapoi ati phat un, ka sir pau chun inlanga chen gakichol tan ati phat na chun ina kakinungle tan ahi. In kaga lhun le kaloipa chu an ima ana nehsah lhonin, hijeh chun kei jong kaga kisuthengin ahile, Ngaiting ahungin kakoma, He u, naloipa an ima kanehsah tai, nangin jong nakisil chai phat le an ne ta ong, naneh ding ho dokhang chunga kasin tup pin ahi, tin apot tan ahi. Kei jong kakichai phat in an kane tan ahile, nini nithum jen an ngol a kium ahi phat na chun ka an neh chu tui thim hin tin kakisit lheh jingjin ahi. Hitia kaum lai chun kakihei lele le kakoma chun Tingnem ana dingin ka an neh chu ana vein, chomkhat jouvin ahungin, nuise tah in kakomin, An ne khalou nahi ham o? Nathil neh dan chu kakidah behseh jinge, tin apot pai kit tan ahi. Nikhat room sunga kaloipa toh kaumkhom pet chun kaloipa chun kei komin officer pa chanu alenjunu Ngaiting chu adeichat thu le kajolpeh ding thu kakomin ahin seijin ahile, Vo Karen, gajolpeh ding chu iti kagel ham? Kei din van le lei abang jingin hinla, kaloipa lungset le ngailutna jalin, Henge, najolpeh nange, katipeh tan ahi. Phatseh le officer pa jong hospital sunga ajinu umpi nan phat jouse amang jing tan, an le tui ho kihon kathahpeh tho ji tauvin ahi. Nikhat chu insunga Ngaiting bou aum kahet phat na chun kaloipa ding jong kajolpeh tan ahile, Ngaiting chun, He o, seita he o, dei le ngai itile ama sangin nang joh gamchengpi in kadeijin kalungset joh e, tin eihin donbut tan ahile, aban seibe jongleng akan chom lou ding kahetan ahi. Hiche nikho a kipat na chun Ngaiting in jong eideije ti chu kahe ngalin, kaloipa eng hot hot nan thil ahin bol pan tan. Kaloipa mitmu ding chun Ngaiting in jong eijen lele in, atuitui neh ding aum jongle eihaimil ji pon ahi. Phat ache jingin kapinu jong anat bangin ana jingin, camp lang kile kitna ding phat chu aum thei tapon ahi. Nikhat kaloipa toh keini changa kaum lhon a chun kaloipa chun, Golpa, kein kaloi tahsan pen a kanei nahin, ipi dia Ngaiting jol dia kasol le nang dia nakijol a, nakingaipipi ham? atin alunghan tan ahile, kalungchang ana pai jingin, ahivangin loi khat hina jalin, Ahetthem lou he, katipeh tan ahi. Hiche nikho a kipat na chun kaloipa toh kahung kitohmo pan lhon tan ahi. Phatseh le aman jong alungsetna thu Ngaiting koma asei jingin hinla, Ngaiting chu akidoi mongmong deh pon ahi. Nikhat kei jong insunga Tingnem apotdoh jeh chun ama khelin hospital muna bu thah din kache tan ahile, in kahung kile lhun a chun room khat lang chu numei khat osang deh a apao chu kajadoh in, kagache le kaloipa chun kei kahi ahet phat na chun, Lukhap pon a chun Ngaiting muh chu kasip peh e, atile, vangset umtah in Ngaiting hai theilouvin akisat jahjah jingin, minute 10 val hitia asip phat na chun Ngaiting jong ahaina hu atanin ahinkho abei tan ahi. Room kanaiphei a chun mi husa athip del tan ahile, kadalhah in kitchen galut ding katile, room sung langa kot akikil kahet jeh a chun kalung anom thei pon, hijeh chun kitchen lut louvin room lang chu kache in kot chu kachumin, Tingnem, katijin abang le Ngaiting, tin kakoujin hinla koima ahou umtapon ahi. Hiche phat chun aboi aume ti thu kahetan ahi. Hiche phat chun kot chu kalho hong jingle lupna chunga chun Ngaiting analumin akoma chun kaloipa ana umin ahi. Hiche phat chun dalhah ding kagot le Ngaiting khut chu lupna chunga konin akailhah in, akivol dehduh jing chu kamu phatnin kanaiphei in, alo toh kakop le Ngaiting chu athi ahi chu kahin hedoh tan ahi. Ngaiting ahinkho abei kahet phat na chun kaloipa in jong pistol ahin satdoh in kadeh pang toh asutu in kap ding eigo tan ahi. Hichun pam a konin kotpi chu ahung kichum in ahile, kaloipa chun aga galvet tu kitoh chen a chun athal choi chu kakile in kapeh lhah peh kigot nin ahile, kapeh khel in adip pheng kapeh khah peh le, lhunglai a chun alhu den tan ahi. Hichun kei jong agan thei pen in kot chalang chu kahong in kachom lhah in kajam doh tan ahi. Kei jong kajam doh jou chun khopi pam a chahpi thing keh ho lah a chun kakisel in, nilhah khojin ding konin khosung dalhan kachena ding hoilai ham jong helouvin, khopi chu kahin dalhah in kahung doh tan ahi. Jan muthim noiya lampi jot kei din hahsat phat nin thingphung noi khat a kageh den in jingkhovah kangah tan ahi. Jingkho hung vah phat nin kin jong suhna ding neilou kahi ta ahi jongle tin, camp jon inge katin camp lang kajon tan ahi. Camp kaga lhun a chun duty pupa chu guhthim in kave tan ahile, kei dia kagol lah a mi phatah Seiboi duty ahi chu kamu phat nin, duty post kajon tan ahile, kaloipa Seiboi in jong eimu phat nin post dalhan eihin del lut nin, golpa, hung lut hih in, tha dinga nahol u ahi eitipeh tan ahi. Hichun kaloipa kom in thu umdan jouse kaseipeh in kin jong kaloipa kom in, bai, kaloipa hi kamumu na mun a katha lih ding ahi kati tan ahile, kaloipa Seiboi in jong kei themmo ding chu aginchat lou hel ahi jeh a chun akong a kona pistol ahin ladoh in eipeh in camp kadalhah na dingin asei tan ahi. Kin jong camp dalhah ding tia kakipatdoh got le, kajet kaveija konin pasal mi nga tobang in thel toh eisutu un, najam le kakap ding nahi ati phat un, kei jong kakisurrender tan ahi. Hichun kakhut teni kanung kale in eikanpeh un, camp sunga eipuilut tauvin ahi. Chomkhat jouvin kakhut kakeng eikanpeh un, atom atel in mun khat a eilehlut uvin, pasal mi ni in kot eikamkhum uvin eidalha lhun tan ahi. Phat chomkhat jouvin kakhut eikanpeh teni mama chu ahung lhun in, kei chu eihung puidoh lhun in, room khat a eipuilut lhun in, kakivonna jouse eisutlhahpeh lhun in, eidalha kit lhun tan ahi. Chomkhat jouvin pasal mi li ahung kit uvin, kanung kile a eikan uvin, chair khat a eikanbeh uvin, hichun gancha kibolna dinga jong dei umlou tah in, molbong ahin kilahdoh uvin, kadih pheng chule amuhon adei nalai u eivo uvin, kichepnan eimang tauvin ahi. Kathoh natna chu thoh jou hitahlou jeh in chapang kah in kahung kap tan ahi. Hinlah kakah kah a jong phachom ding ahitapon, kathohna chu kaha thoh val phat nin kah ding jong kapdoh theimo louvin kaum tan ahi. Kichepna einei jou phat un, eikipuidohna room sunga chun eipuidoh teni chun eihung lehlut lhun in eidalha kit lhun tan ahi. Kei jong kho helouva kaum jou phat chomkhat jouvin kho kahin hethei tan ahile, eivohnau maha ho chu na kahin saval in kakap kit tan ahi. Daplai ahijeh a chun eivohnau maha ho chu ana dehset in, chuban a kaumna room sunga chun thousi vaisi ahung lenglut in, katina apop lai jouse a chun achu tauvin ahile, na kasah dandan chu thoh jou talouvin kapenna kanu le kanao jouse ngaicha in kakap tan ahi. Phat chomkhat jouvin pasal mi ni ahung in, kaneh ding bu ahin dom lhun in, hinlah kathohna kalel jeh chun an jing jong kane thei tapon, an jong nelouvin katina maha ho thoh lel in kanu le kanao jouse bou kalha ngai tan ahi. Hitichun kakihenna room sunga thoudoh theilouvin kalum jing tan, anop phat phat leu kichepnan einei jiuvin, phante ati phat leu kaumna room sunga chun eilehlut tho jiuvin ahi. Hitia hinkho kahin mana, hapta 2 jouvin kei jong kaumna room sunga athi tobanga hinkho kahin mang tan ahi. Nikhat hitia kakihenna room sunga kana lut petna chun pasal khat ahung in, anungjui mi ni toh ahung in, hichepa chun puidoh lhun inlang, mi ithana jiu muna chun gathat lhun tan tin thupeh ahin nei tan ahi. Khatpa thupeh dungjuiyin pasal teni chun kaumna room sunga kon eipuidoh lhun in, room sung khat a eipuilut lhun in, von ima eiahpeh lhun in, khatpa chun kakhut kanung kale a eihenpeh in hichun eipuidoh lhun tan ahi. Hichun kei jong eipui lhun in mun thip lai khat a hin eitousah lhun in ahi. Nathi ding ahitai, nathi kon ahitah jeh in Pathen koma kilhangdoh masan, tin ahin seilhun tan ahi. Hichun kei jong thi ding chu kahitah jeh in Pathen koma katao tan ahi. He Pa, tunia nachapa kei hi hiti dinga kahinkho nalah ding ahitah jeh in keiman imacha thu kasei thei poi, hinlah nangin kathemmona ima aumlou jong nahesoh keijin ahi. Kathi nung tengle kapenna kachunnu le kanao jouse khankho ding kagel le mihem hinan kathoh jou poi, neihuhdoh in, tin katao tan ahi. Hinlah ajona achun kin kadei kathum jing vangin, hinlah nang thuthu hitahen, katin, Amen, kati tan ahi. Hichun kei jong kamit eikanpeh lhon in khatpa chun athal choi chu ahin kangin, kalujang toh ahin suto tan ahi. O he, anat dandan chu ila kilo theilou. Kahinkho mandan chu kagel le lhasetnan jong kadimin, eikap pai jing ding bou chu kanga ahitai. Hichun eikap gopa chun khatvei ahin mehpil tan ahile thal chu achang athon tan ahi. Hichun athah akak kit in, kalu toh asuto pha kit in, ahin mehpil kit tan ahile thalchang chu athon kit tan ahi. Hitia nivei athon jou achun athah abeh in, akak kit in, kalujang toh chun asuto kit in eikap kit tan ahile thalchang chu athon kit tan ahi. Thumvei jen thon ahi phatna chun pasal khatpa chun kamit eikanpehna chu alhamlhah in hitin asei tan ahi. Golpa, keini umna mun a kon jammang jing tan, ajeh chu nathemmona ima aumpoi, boina ahung umkhah jongle keinin themmona polhun tange, tin ahin sei tan ahi. Hichun kakhut kihenna khao ho alhamlhah in amani in jong hiche mun chu dalhan apotdoh lhon tan ahi. Khat teni chedoh jou nungin kei jong kaumna mun chun pungkal khat tobang kakichol in katha aumdom phatnin hinna thei ding lampi chu gammang noi achun kahin hol tan ahi. Hitichun gammang noija jan muthim noi achun kihinsona thei holin gilkel dangchah thoh pumin kadondonin kahung jing tan ahile munkhat ahin phoh linglah kakijot khah in, jan muthim noi ahijeh achun, nungchon thei ahilou jeh achun linglah chu kahin tum tan ahile katahsa jouse lingin akoi eh deh duh jingin thisan naisan pumin cholnga louvin kahung peh jing tan ahi. Jingkhovah ding kona hin tuilonna pang khat kahin tohpah tan ahile, hichun kin jong tui kadon vasetnin kalel val jeh achun tuilonna pang achun kakithalse in khohe talouvin kana lumden tan ahi. Phat chomkhat jouvin kahung limdoh tan ahile, kaumna mun chu insung ana hitan ahi. Gelphah louva insung ahitah jeh achun kichatna le tijatnan kadim pai jingin ahi. Hichun lalsasa in kahung kitangdoh tan ahile, insung achun nungah khat in bu ana honin kakoma chun nungah khat mama ana umin kathohna ho maha ho chu ponlum a eina jenpeh in ahi. Nilhah lang ahi phatnin kei jong kalelna ahung ol tan, kahung kithoudoh tan ahile hiche nungah nu chun kakomin, He u, kicholdo nalaijin, nadam theng naipoi, tin eilupsah kit tan ahi. Houpi thei kahi phatna chun eijen le a pangnu chun, He u, namin ipi ham, ipi atile hiche laiya keiho tuikol panga khu khohe louva nana um jing ham, ajeh neiseipeh thei dingle neiseipeh u, atin kin jong kalel lheh jing vangin hitin kadonbutpeh tan ahi. Hiche thusim hi hichanin part two akichai tan, aban ola ana ngai kit u hite. Thusim ana ngah jing u hite. Thusim hi ingainom uleh share jong neina bolpeh kit uvo. Thusim aban ana ngah kit u hite.